Debora Koŋai, apuserut na da ationa einer naarai eleleb akiyo toma akonyeke, ŋesi da itetemit ican nu da etoro lem ekaleke kotoma ailipilip ikapun lu enyaritai school fees kanu da ikokuke. Naarai ijo emwalimu ebe aitajon ŋibon ebe idwe ebe imuasa ejaas atukot oka. Imuasa ebe iwadikaunos, ido ebe imuasa ebe mam iwadikauna. Tinyis igwaparita ani. Sodo bo ebe eyaŋai ikoku keke complain da, abo ne ebe mam eka akiro. Bo nyes olimok ikoku bo ne ebe etemokinos akiro ŋun. Asodo kwana inapakin, ayau ationis. Na adi ikoku atwaniare imudo. Erai lem oŋai pec. Kwaka aijar na apuserut kede ikoku wok. Ai bobo apedoro adumakin akaŋat? Do ŋai bobo kwana epedori aiŋarakin? Ibe akadakin teni noi kanu ikamunos ikoku ŋin aimikio aiŋito. Konye arai eoŋ, na aka akou, ti bere ageun aikamun arai principal, arai headmaster ŋol, ayaŋar bere police, ti bere ayaŋar bere ajakar nesomero ŋol, ayaŋar bere police. Aleŋ oti esomero bere ti, oomoom bere polo alemara ŋes kuku. Ti bere ŋesi inyakut akiro kau, ti kwani totoke ikoku kwaikitai enyarita adam. Dodo aisiriaŋun totoke ikoku. Osomero lo St. Teresa SS, ne da lem esiomi apese na, ŋes da itetemitor esisa opolot lo da erai apolon na esomero. Action no registration. Malo bo ake results slip eyapite abo osomero ne. Udi kesa ebala mam bo apodo ka apupul, anyu ne register kaja. Kedai reporting office lo. They come to know registration ebe akiro ne mamei. Osomero ainakin kesi training, ainakin kesi skills, coordination from many of these institutions that we have that give skills. Arai da ikote nen aiŋito, nesi da abu kolosite ejok kosomero kalo. Ido nu da ajaas keda ikoikes, kesi da kere eponi ecamakin aiboikin aiŋito nepepe keda luce idwe. Isiwan St. Teresa, tibale lo seŋit ejok, idwe kere ejaas, dimarai idwe iyarei bon mamete. Otoma ototal lo idwe 248, idwe ejaas nes 246. David Wright Opus, TV East, ko Bukedea District.